Ang buham bulhala la panamu ne Miri Yehu Karitu, mai katarongu ya na pulung ne Miri la hilu Kambiara, la huratu matua, Pamalangu 140. Na temana, ndua laku danya na pakapidi. Ang buham bulhala la panamu ne Miri Yehu Karitu. Tapamalangu nye Miri, ba tapahambur beli la Pamaringu Eti, la kanal YouTube YKB GKI TV. Angu ba tarongu ya na pulungu la lodu nahu. Tapatinginya la huratu matua, na pulungu na kawuku la wasiat. Na pulungu na parongunda welingu la huratu matua, Pamalangungu 140. Angu na mapaihikungu la ndalaru 13 wawana. Kupinggo o kahiri tau pakapidi, dangu o ndulaya la palakarana na tau mila. Ang buham bulhala la panamu ne Miri Yehu Karitu. Pindia pamangiluya rukuna kaluaka mamila. Na iaya kana pulungu panamungu karenja lai Miri. Kaluaka tau mila Yehu. Nda jia mila ruku luri nyuna mbuluhala na tau na mambada padanya. Wai niara pamila mihang dangu na maura de. Na du rukuna tau na mangalanya na pakapidihu. Kau ndulaya la palakarana na tau pandadiha angu na tau ndapatuya kaluaka. Na karenja na ndua laku karianja nyuda da tau pakapidihu. Ba tapindia pandua laku karianja nyuda tau pakapidihu, ia mayaka na lata luri tau mapawai. Ia na wundakuya na pamalangu la hamayangu na karai kana kapipi welingu iana na tau na mapalakuya na maakat. Ia duya na makuaha, na pareta, na ngalanya na atalu kaparu. Na pamalangu na pakawandia, kupinggau pau kahiria tau pakapidi. Dangu bau ndulaya la palakarana na tau mila. Tu na numbu i Miri. Ba na ndulaya na tau palakara. Nda jiaya nu i Miri nda nambuha anja na tau pareta atau tau na makuaha. Ia kandia na tau na makapar. Na nyuna nda nambuha nga na tau mapalakuya rukuna na kuaha nduma na maakat. I Ala na ndulaha nyuda da tau la palakarada, kanadu ia nyuda da malijang. Tu na numbu i Miri Yehu Karitu, na palakuya na parama rihi dangu na hangganya na tau tau mila, kanadu nyuda duka marihi monungu kapipi karaha dangu pandulang. Karenja na mawana, ba tau na mapawai lai Miri angu da makiku nyai Miri Yehu Karitu, mapangalanya rukuna ba da nindaka la panaungu eti pawai nuna. Ia na nda jiaya ba na paaungu na karenja. Hamatuna kaluaka ba tuna paaungu wiki. Hanggangunya na tau na mawaya wai niarana na tau harani. Na paaunya ndumana nda ba kani halanda dangu ndumana tau malijang. Nyuda da kawandi pandua laku pakariangu maraku, nda jia baya ba matangu palakuya dangu na tau tau na makapar. Pangadanya. Pindia kana ndua laku karianja dangu maraku pekuna de direhi pautungu wanguya. Na du nuna, pindia pamalanga takangu na patuyana dangu takawandi nyuta pakikunya. Tahamaya. O Miri maninggo la awang majangga, mapamalangu nggo Miri, boka pipi manuka manyuma ata bihilihi. Boka pipi kama, kama luri panamu angu-angu mapatau, angu dedi. Nyumudu Miri mapadikang kama nyuma mbulhala. Amin. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.